Awia para, Lajwa kud Adeline. Abeneno lembe de dong' de becidho i wang'e ba. Abeneno, an amego eni, abeneno lembe pol m'ubekadhu i ng'ombe ni, ci wegu nene ni eca. Ang'o ngo nya wabiromo ku titi pare ca, ang'o ngo ka keca zo de. Awia para, aneno gin m'umak ma tek, wutye somo ba, wusom somo. Lembe kara ungo copo romo ngo, ma keca mange tye pozo, pozo tye mi kwong'o, gin m'ularo ng'i kwomu. Mama, nasomo ndhu kadhiri moko ci. Som somo ba, kara isomo somo ngo tye rac, awia pong' ma con ineno gi ne zono, gik umegi, titi migi sagu we nuru migi. Mama, eno pir yero lemandha, en wade dwoke ne, en wadong' ku somo. Somo tye gin acel ma zomo ma kuketi kwo mu. Umira koca, wane walony mu alonya. Umira ko walonya nda, piny nyen zote mwa edo. Kena awuok de wan awia ma cwane de wan aryo kende. Manda. Ini wo bero mi tuku. An kena ng'aparo nya piny ni wakwa nen yore moko ma copo kelworo piny moko, ini moko copo konyo wadu. Neno. Pinye. Kuma copo timire de. Pinye ka walworo arac makani. Awia ma sabe to migi tele pa somo. Ma podi awi dhano besomo da ginwang' sente, wan ke wun baba to weko piny kinene. Zo lonyo mwa wani kendwa. Wan do ka wasomo ngo re sente tye. Ing'eyo somo, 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 gin to kony migi pe ba. Eni kena nyaka woni juku rucel ubesomo de gima gibetimo kombe, asude girom ku dhanu m'befuro kwer. Ne, an aneno nya tul ma gibesomo no, gibiweko lembe ni aweka. Waka du waketi piny mama de anyo, mama, tata de anyo lembe no, cu kulworo piny mama. Bo waka ci da ngo nya copo kwero ngo, lembe e gima emaro ba wa nyithinde, ebikwero ngo lembe co. Edu. Eyo. Nyithinde ere nang'o e kan mutu wol kameni. Mama, wa ai lia wa kawa, wana kawa cieng' meco konjo gima nge. Ka watur mie paro kwono ledi. Ka watye mugu do, ka watye mugu kwon ongo ni nedi. Awiya ma nyir ma pang pang gitimo ang'o ku kawa? Kony migi pe, waloso ngo nya podi gibesomo nya soma. Somo zo gikonyo kud ang'o? Nane mandha to somo tye mi juma somo. Somo tye mi ju ma cien ma zongo rari migi beweko gisendre pang pang, lenge lenge lenge, du nang'i becidhi somo. Nang'o awiya pare lenge lenge becidhi somo. Ija zo gicak cio ni timo ndumba. Uru ka nang'i yeyo igi ngo nya awiya becidhi somo. Gidwok kumu gisai ba migi ka keca. Nyithinda ka wusomo ngo, fo para le mugu no ber di. Wa biboro ng'atu mo bino poko para nyo bino poko piny, lembe no wayio ngo. Ng'a ma bino poko piny pa wegu na ma in de nyolo sobo ndumba. Ka lu jubu jupoko ipi. Makari ng'eyo. An de da biyo nang'u an a ma thatha e juwila, nang'u juwila. Awinjo. Kana wakalworo gin de kawa ca moko, wacaka bijenga do ajenga walo. Ii, nyithinda piny co tye mugu do. Ija tye pa wegu. Pa wegu. Ung'iewo ang'iewa. Ija tye piny pa wegu ka maro ka wondu cu ulworo. Ai, mama. Awinjo nyara. Anwang'o dhesa gibelworo ka pa baba jo. Ka makani? Ka ma baba weko codo. Un kawa wegu weko udok usom kuda soma, gija kulworo kawa makani? Nang'i beredo wang'i nya zo gira ma gico nya jukula migi ginyolo zo co. Ka lembe ni yani kiri kiri nyara, wacopo timo lembe ni ni. Kumeno wacidh dubo nero. Ka kumeno lemo jambe, gicidh bang'e, tye lemo ange do wakecidh bang' umin uru ma layon jare, wakecidh bang'e. Na jawuodha, lembe romo si. Lembe romo. Lembe romo. Aneno nya thur min walo lembe ni. Eyo, lembe ni waloyo. Eni lar me wa ni mama so mio nya no gadi lieng. In kid ing'eyo nya mego gina jubeforo gi ba. Wabiting'o eni ka wang'iewo sikre, ma sikre moko edo gifoyo. Sikre no de le yani. Sikre sita kunya kilo gwen ko ng'eyo mori ama cen. Ko wa kenene coku be, coku be mi wa kwode ba. Isa le ma pare do. Bo dong' de kosa ngo watim kite kumeno de ber. Ere dong' lembe eni ma kama cen wakenen wayubo iye. Ya plan uromo. Okay. Mama ineno eni, woko yera ngom ci lonyo, eni ka ena wasendra wacisomo. Na warate. Ka isomo nang'u retanda. Kene nang'u ci nyoto sende pa wegu mi ng'a m'tho zo ma nano. Akonyo jelo jelo ka sente, sente tye ba. Mama, ing'eyo ngo, ing'eyo ngo, ng'eyo nya gima lo ng'om no de pe, gima lo ng'om no ci umbe. Racu pe nyithinda, lepa ng'om ndu ceko yungo ng'om umbe ng'ombe. Ng'om ne ya zo ulwore uwodho sende di ci. Ye, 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 sende mi wa, sende de mi dola. E ugen sende zo wubi ni ung'iewo ng'ombe. Awinjo nyinge no kende ci. Ne ugen sende. Donge ca ng'ano mana sende pare. Eno nyuto nya piny tye ndi bang'e. Ero ka bidong' ca kama maru ka woni. Eng'eyo kude. Nani lwore kudu ke kudu ke lwore kudu. Ro eca ke gima ka walworo kode, gima bitimre mba i komoyo. Ng'ire nya ba, anyi mugu dere biro cio kan ng'enyo utye awiya ma co dere ba. Anyi mugu kuwa gani. Abecwaku ngo. Kama ipoki sende un aryo e lundo. Ubineno ngo kum ng'ombe ne un e zo ba. Ung'inyo. Wek ugamu an ka an adok anyolo un. Kingo mito nyale ma kana abiyero iwu m'ukati wiye. Ma dong' walwore ka wacoko sende utero kani kuwe kwa. Family moko do wasudo, family share na ra. Family ungana be nya adumira 100,000 ma kuda androit ma daru to be ma ji singi no. Seng samila. Dimil cele ma nene ni. Aya nya ng'iewo bang'u de mi be kata na ka yo kana kata ka yo mito nya. Candi ca tye min Dhesa gi. Gene fe min Adeline gi goma mbru bru bru bru. Ke kadho nang'e ndring ndring, ta nang'o nyara nya candi de ta ko. Mama suka moko 100,000, mama mi 100,000. Atye ku yengre ca, kendo ngo, kendo ngo, kendo ngo. Wang'iew ire androit. Wakec ng'iew ire moko ma icopo kelworo jami sokono. Water ire. Dela marac umbe. Eyo. E yora ma layon. Karibu. Ka abini beng'i. An abenyang' ungo nya lembe zo becidho ni nedi. Lembe ang'o? Kenen nya kawa ma wegu awiya weko nya gidok gisom kodo. Re nyara Adeline nwang'u jubelworo kawa. Ng'a m'belworo kawa? De ma umegi ma tindeno belworo kawa ma migi de pe. Kuni lembe ni ca copo timo ni nedi? Awiya besomo kud ang'o? Nya plebe nyolo co. Ka yo ang'eyo ngo nya dong' an dong' anyolo nyir ci dong' nya dong' kaka Acidhi bang'i, acidhi bang'i, mutuma pa nyir de tye yo. Acidhi bang'i. Ka kumeno kecidhi bang'i dong', an abewak ba awiya, abewak ledi. Amit awiya para som, ku gimit awiya ma nya wa wa. Ka dok gi nyi de mak gisom. Awiya ni benywara anywara, mako ceni caka keni eni. Tira acidhi bang'gi ko biko nenra ko gi kuca. Ere na ng'a mondo i wo, ng'a mondo pacu ku wo? Ere ng'a mondo pacu ku wo? Ling, ling, ling. Mi kwong'o omira lara ne meru. Mama na ribino engo ko ne kude werere neno. Werere. Mama kawoka. An a ma thatha tye, na ng'atu mbe penja en. Lakini ayero iri kumae. Nyenya jugemi, jugemi agema. Awacu iri kumae ndi, cogo adaro, kadho in mbe mbi kutwar kiri ko ka to iri dhano. Kadho ludo mbe ilela kare ka en, ayero iri ba. Awaci, ceng' mange kuri ai pal pal nya yo piny kwe ndi nya, ibini ba nyithinda. Ikoso tic akosa, imbetimi beng'i kuca. Abebino ka domira gemi. Umira gama, ugama, umira gama eni. Un aryo, wila ba yero. Wucilworo kawa nedi? Kawa walworo pare, walworo yeny moko lete ka pa wegwa. Ukaya ke penje, kawa ca zo, ili pindi penjo leta kawa sa ma calo nga itimo ku kura mo. Ana tu yori madit. I the yura madit na tie kawa pa wegwa, tie ka peri inungo. Wadaro jalo. Wadaro lworo pare kawa. Ang'eyo zo nye en. Kuno ruta, kuno rite, kuno rita ya. Eno nang'o bino el bege kan igamu rita agama, ka kuno ka idok i wiye, dok adok i wiye. Kuni pikula ma ipang' pang' ma ipany nyithindo pisi. Wan ai sono no nyonyo wegwa tho. Nyara mbamba. Ni ai sono no nyonyo wegwa tho. Ini ma. Ini ma. Enyo. Bagi gama gamu una rione ko. Ani gama gibi gamu rita kuno ruta ya. Eno lembe gamu. Ero umi kara in ka dong' in umi. Un ka ayero ba, ka te wuketho wubiro lam lembe, wubiro lok lembe dhoga, alam wukwo. Alam, pero ma gumbo ng'ato ka awa pare kana la. Awa pare. Wodi, wodi. Awa pare. Awa pare. Bineni, bineni. Gini gi wodi boko gi kumi wegi. Ne wic tie ba ni nya pare. Ber, wabineno, wabineno, wabineno. Awiya para kuno nenda, awiya para kuno nenda. Inena be. Inena ber. Jamigo weka. Awiya bisa nang'anang' moko. Iduoko ma kumi tono kadi kumeni kira mo yora. Nang'anang' moko nike wa ero nia awodho boka gugi wang'. Awiya winjo ngole moko acel de. Oh, maka gin de in, awiya ke atimo nenedi? Be kam kameki. Meki be kera kera. Eri kadhu kara man ko kululo de pinyo timo kameki. Kayo, an amito awiya para som ba, amito awiya para som ba. Mo dong' ang'eyo ngo nia lembe watimo nenedi. Kaka wuon dong' lembe zo copo jibu, lembe ni kan. Dhanu dong' umeru ndugu sawa kurwore matek akeca. Lem ange mbe dong', lem ange mbe, an dere dong' ka kumeno dong' pud an ake dok. Re an ayi ba neno ku lembe ca, kuma miel miel mago. An amito iba kawa ca gilwore tu nia awiya para ye gibisomo kudo. Mbe, re wabineno lem bino. An akuro para ke dok. Afoyo. Awiya para. Ang'eyo ngo lem ni dong' kite ma gitene dong' copo jik lem ca kani. An ka kumeni bedo nang'o umira ma ngai ngai ca tie ba, an lem nang'o daro pare tin de ngo. Ka podi umira Masami ma weco de ngo. Nang'e bedo tiende do. Dong' ka kumeno ke siasi dong' umira Masami nia dong' calu biashara nyo gibo lore. Mama ke cidha su. Awi nyara. Ndu kisomo i kende, kana giwek ndu kawe ci nang'o gisomo. An abe jeng'a na, lakini moko dong' nia ma juculo ko somo, lakini dwe ario adek ci iwi unario ya. Kada ko dong' medo, kada ko dong' medo ko mi kuleja de kura nang'u ko somo ya. Iri ne i puoth fami iri ira de gikinde gipidho piny iye. En mi kor zale ca de gilworo. Eni watimo ang'o ka wapo gibe lworo, walworo ni watimo ang'o ke? Kende kende ndhu wa iu kuleja dere ko somba, somera mito som ba. Ana yero Mungu kunu shwe na nga bedo nyaku, yani Mungu shwe an de abe shobo na wakine ra ku shobo fwa minu zo. Ngo pare wa ku Mungu wa leja de wabe furo pare, somera wabe somo. E umira Masami. Nyamira. Igalo, in dong' analaye dini ya mashuri toshi. Kuni itundo ngo. Umira, lembe be senda marac pa coga. Lembang'o ke musendi? Ma cwari bedo ku piny, uweko piny lem abino kawoni, na mito koira. Lembe be senda madit manda. Kendo awiya pa nyieka ca gicego ndhu nilworo piny, ci nilworo piny, somo de gipie gisomo ngo dong'. Awiya para ma nyir mito gisom re ce ke be ni rac, cuo migi ke mito migi nyon migi piny ka nyotha. Cema, wabedo i wec ma tok cen ma won wateri tho ke, ma cikra bedo ber dit do. Kayo. Nia piny moko ma juweko iwu, jukewo ci akewa. Akewa tire. Dhako ca ang'eyo ngo kazi, awiya be ang'eyo para ngo, awiya para ma nyir de tiam tena gisom. Dong' nen ene be, doko na tine kara awiya pir nyir ci dong' umiro dok nyoth piny ca zo. Ang'eyo ngo nia lembe copo jik kakani. Kawoni wan gi ekeni mondo lem mi information be cibedo wale matek ngo. Kende kawono ating'o lembe akoro ni yora ma Layon. Aha, nade tam idok i kor lembe ni Layon eca? Layon eca idho. Awiya kumegi cokri the Layon. Ginang'e, ginang'e, ginang'e. Kayo. Layon ukosa nia etimo ang'o, yora ca? Tunde wiye ca be cinwang' kor waca ba. Ya, ekoso. Nang'o nye min uru. E mongo. Giweco ire, giweco ire, kawa moko dong' daro lworo dhi ca dong' ang'acel. Ka nyamira ya, ka dong' an ke mina bitim ang'o? An amito nwang' kony, amito nwang' kony nia di be umira. Calu dong' umira ni dong' de in wa ka kumeno, lem moko pe. Dong' abika neno rieko moko ma romo tundo kudo kuno. Remo ja, abe kuri ba. Abitundo kokoro. Re kud igal. An de dong' ng'atu ma binwang'u ba nyamira keca keca pe. Ngo. Nikece in ema inyolo jadi tie dhanu. Ku gilugi nwang' ba dhanu akeca akeca de. An abe kuri ba, kud igal akeca. Abe bino kuno. Nang' de uruwo eni. No, kur, ka sa 4 ca abitundo. Remo jau ka. Amisa bang'i. An. A fodi moneno kudi. En ero lembe nuti. Lembe bino tie kumae. Udoko yenga ario en yora ma Rita ai bang'a kakeni. Gibino nia dhako wadi nyeke be sende pi lemb podho gi kud awiya. Ci en ende lembe nuti ba. Ci agam aai kukenda, agam acidho i bang' yora ne ma ube sendo Rita ca. Apenje nia nyo lembe ang'o m'ukind awiya e. Awiya nang'a, awiya nang'a, awiya nang'a. Adok aca ating'o lembe ca adwoko ni gide. Ende ang'eyo ngo nyongo edaro cidho yo paki, nyongo ende lembe bin i koma. Ci ende be ci cok kendo kucane. Ngo lembe ru be bino, jupa gi Rita be bino. Kan icio kendo jubi ofodi, jubinega anega, an abiweco gogo. Kayo, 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 kayo. De ber do ka. Eni kumeni an ceng' ca awinjo jung'ang'ini kuma, in de dong' idoko fa awiya ma thindho. Jung'ang'ini jung'ang'a, ende adoko nyakara mana ma kana abeda ngapi na dong' inda. Bo, umego George m'uketha kazi beng'i. In i Layon. Ang'eyo nia in re m'itie acel m'udong' i famille ma ende ka ma nyamira gini iye. Kawoni in lem utimre pacu muwe, iparo nia iromo timo nedi, ma kawoni awiya pa nyamira be neno ko can ma ende ma ke gibe somo, in inwang'u nia lembe juromo timo nedi calu ng'at m'udong' acel i pacu? Umira, gin ma dong' udaro voyo kwer, udaro voyo lei dong' kwer tongo ngo. Dong' in idaro konjo dong' atumi ng'om ba. Ngo, awiya pa umira ca. Kumegi awiya mi ca kunang'a, ucaya. Bo, lem moko pe, Andre, aneno nia atwi ada, abitwio dhanu wi nyamira ca andi eca. Lembe m'enyolo jada ero nia etie dhanu. Tiengo nia enyolo zo awiya ma nyir ci dong' umiro jucaye, jumai piny pare. Ngo, e do ibero ber, ibe nyutho ber, ya, awiya meno gikadho wiya, dong' sa ma ka gikadho wiya re, anuti. Lembe icopo mono ngo ni kadhi. Inuti ngo, mbe. Ero dong' imbe, lembe dong' ke wenyi wenyi de mbe. Aneno dong' idaro konjo tumi ng'om. Gi eci ginang'o do wan ariyo wakudi zo. Dong' imito wakudi zo wak wacidhi. Wacidhi. Lem moko mbe, waromo cidho. Acopo loth, acopo loth. Wacidhi. Acopo loth. Bon, tin wacokra eni, wabino cokra pi weco lembe ma utye i kindwa keni. Ma lembe mutye tye kumae. Ceng' ma umira be tho, umira weko piny ubedo tye. Eweko gin mi kwong', eweko awiya usom. Usomo ngo. Edok eweko gira ng'o, eweko podho i Zale, i Zale de nuti, i dhu rieda ma ceke. Ka wade tiende moko eweko ti, eweko eca dong' ni nyamego pare. Rita. Ilwong'o jalwo mutengini. Endi zo anya ubino weco kum lembe podho, kwano ba podho ire. Nyamego, ka ibed ma ling', nyamego, icidhi. Giweco lembe ang'o? Ku umira me idri kuwendo. Ngo, nyamego, ke bed ling', ke bed ling', ke wec lembe ma ber e. In ke podho juweko iri i Umoyo, i Logo, bir i Pandruma gi kuno i kindgi kwe. Juweko iri ba tin du ba dit juweko. Dong' pirang'o ke, eno dong' pirang'o idok ilworo. Podho ma juweko ni dhako wedu. Aka penji ba, kada okilu min baba. Awiya manuki coko na ngo. Nyathin do yani. Jal, ubi igam ngo wec i dhoga, iti nyathin. Kuli yora ya. Ake lwong'i dong' be moto, wacu nya yori no. Yora na andha do na gin utye yori madit. Yora madit. Mito na iwore de. In umito ngo yo weci ni lutho cung dhogi ni wei maga keni. Kuno ng'ati moko kani ma ibino yabo ko cung dhogi marac no keni wang' dhanu. Eni kene nya ica iye, onyo in nya ng'at ma kadho bino weci kum lembe maga keni. In de i papa ng'i thur ma kwong' itundo kuwe maga keni nya awiya pa umira kuno ang'o mutimre kama endi. Ezo tin icokri kum lembe ne. Ya. An nera iba. Atye nera wiya. Atye nera wiya. Atye nera wiya. Ma ke weki. Kier kica, kiero go lworo, kiero. Ebe wodho bongo, ebe wodho bongo dong', ebe wodho bongo. Rauni nyaka ewodho bongo, ng'u bedo ni alamba. Ina icopo we coko. Ani, imari, wodh bongo ini wang'i. Ina yeri ba. In wang'u nyo iromo ting'a we pa nyame. Ana nyola cwa, kini pa ikina nyola cwa. George, ka goro ka doko kuma. Nyara, nyara, wiya para. Uru George, ka goro kuma. Lakini ng'ati mano doko doka ka me ayie. Inyolo banduma ngekeni kwa Umanjai. Umanjai. Ye, umira George. An woi ma kumaca ci pud abedo ngo yeni ai con. Gija nyawo malaria para ma be tang' ca utang' wang' acel. Level ma dhako nyar an cung dhoga marac, abino cung i famili mi. Awiya umira cong gwogi. Kara mano ikonya tum de. Ikonya tum kara de. Dhanu ca dhanu ma reco ma. Nyamira. An lembe ma ayero itye lembe acel. An atye ng'ori ca can ma ng'olo ng'olo. Tye kuma endi. Kara awiya pa nyamira som. Abero kuma endi. Awinjo. Ku bang' wi mu be thum, ubedo bino gam sende bang'a. Ayo, abino. Awiya pa nyamira som kudo. Gisom. An e dong' aromo weko ngo nya awiya endi ka ma giwok yeno nya wegi. Ma dong' awiya be daro somo adara. Ka oro dong' dingo tu. Abe culo somo wi awiya ni tundo gibidaro. En ke, ku umira no tye gin marac. Par gin ma itimo de mbe. Ayo. Bon, lajwa? Abe. Kud udieng' ba. Kud ulem iroi cani, wu de kud umoki de. Abe wotho kuyo. In adelin ke, adelin in wara de mbe i tiendi ba. Wara para pede dong'. Ha, wun de waneno can duke ni ledo. Mama no neno can ma fura ba. Dong' dukuru dieng' de. Lembe tye kuma endi. Ce yeng'a. Ce yeng'a ke or awiya ni zo ke cidhi bang'a kuca. Lemo jawo. Ake nen lem moko ma romo timo. Bon, George, anwanya dong' mito awiya pa nyamira acung i kumgi, gidar ko somo kende ci. Kumeno. Lembe ni moko saa moko kende Mungu romo ketho gidaro somo maleng', bino gonyo igwa wang'ayo. Wo to be mak wacing' o kudi. Ayeno do. Ayeno. Mama, ira yi kara dwandi tek, andha yik oka yi ma jalusa do ku, do be pewo umira ma, be pewo umin wegwa ma layo nya kadhi odoki, kadhi odoki. Ah, nyithindha, ka fodi atye i pacu, ka nya fodi ng'om uyiko ngo wiya pi wegu ca. Ka in iketho na ng'ati moko ci ma binwang'u piny acel lepe. Mama ng'anya. Abino kani ra kana, nyithindha. Tin de dong' iko nyutho lembe ini. Ako nyutho igi dong' ke ging'ey nya kara vinya, an andha ti an. Mama, anwanya ba. Anwanya tako ka lwor podho mi Zale ma giai ri koca wami iri. Kumeno do, kumeno. Nyithindha, kana ang'o coko to kawoni ci saa ugen siri na barasaya. Dong' watimo kuma kawoni ceng' udaro mwony, wek dong' kugweno wa ai ci. Walworo podho, wami sende ni zo iri keca. Ular ci penju kende, sendra lembe vuta vuta moko ikelo ki re. Wacidho de kawoni. Ene dong' wacako wotho ma be cidhi bang'e ne de eni. Ero. Eyo. Ah, e jarimba ma George. Anuti. Kene awiya, yori ma juketh ali dhogi, ni tin gidaro somo. Gidaro andha do. Kana awiya nege gijumo gi saa pare, gidaro somo ci ginwang'u wa tic de ndhu. Ginwang'u do, ginwang'u awiya meca gisomo ku can re. Can ma ina dok azungo ra di awiya pa dhaku ma nang'u munyolo co i, ma nang'u core mutim tic, ma nang'u utim tic ma kodhi anyira no. Nang'u gisomo somo de ma nyapo mbe, re kena en tin gi tic dong' de, gin ma gilworo pa wegi ne de, franga ne de thum. E ka gica thumba, ka gicidhi bang' awiya ma nyir, nya gica kwayo piny oko. Kana awiya ma nyir no konyogi, nang'u awiya ca tye belu. Pare paka ku ng'ol, ku ng'ol, ku ng'ol, ku ng'ol, ku ginyona nyona de. Ah, ku dong' gibino winja, winja de, gin de ginyono bang'a. Dong' wak kica ma. Awiya ca winj ma ginang'a. Dong' wak kica ma zinguli. Wak kica andha, wak kica. Woda malembe re. Baba. E jal, in ke yero nyana dong' igiero ot kakae do. Ot ubigiero. In to inyutho sende mi ot ba? Ah, sende ne nyo jukwale. E jal, ere na icako pido maneri ma nya wu romo kwalo sende. Sile vuto ka piny ma mi ing'eyo kudu ba ti. Nyo yeyo zo? Eyo. Uci ya kudo? Ka yo nya tu pare be nya coko madho kong'o ma punda to abe ng'eyo ngo ba. Kong'o mazungu. Eni ma nya woro de ve nya ivuto ngo i ot ka vupo. Avuto keni. Ing'eyo nya ba? E ineno awiya pa nyamira ma cande ca. Ineno kite ma gibe gikwo kudo, tin gidaro somo ginwang'u tic. Re in kenen, a igweka kande nya isom de. Ibe yong'o ira ba, uruk de idok giwak wiye. Ai, itimo ber eng. Beri ng'ala beri nya kumeno, eyo, ber. Lem moko mbe. Ah, mama, ka ineni, kara abino yera awiya i pacu ma nyithi ca zogi tye ku tabu jog, acel, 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 bir megi. Yang' kwong'a umin wegu bedo loko nya an re ma atye ku tabu jok i pacu ka keni. Kara gin e ma gitye ku tabu jok, in de plan ra wawok oko ba. An anyang' paro nya i lembe zo yen re umbe sendo lembe ica i dhanu mi. Zo lonyo mana amua ka gitelo ro ki giro. Lemandha kenen kenyo. Nyithindha, eni kud awiya dieng'. Ma nyira, awiya. Kice ma nyira, ki piny ma mugu ci pare kuru go vej bengu. Eni wan wacalo kud udieng'. Kene kawon can ma dwa neno. Gari ma gari, ere nya gari mbe, ere nya nyira tye ku motokari. Re wun de uke paro, an ana bed ayero kwero iwu re nya kudu ke ulwor piny ma, kudu bedo ulwor piny ma endi. Wun mugu nya. Ii, ang'iewo iri nya seti mi. Mama, nya seti peko mi. Meca, peko meca. Eno zo ti bino, peko neno mongo, kudu cak bino, Paro peko wendo. Mongo. Bo, mama dere plan moko ma wuok utie ma wucuku kitho kwo kendi bero de. Walworo parcelle ka ot wa i. Kado nang'o do bedo kani wan. Bo, ya bedo no tiela mengo bar. Mano. Iri sani wan do. Nyithindo, are muriema nya adok yo fwa. Winje cieng' uca. Tho can ma neno kudwa kendo ma wegu tho ni tundo dai ka siri meni wuki e kol manya. Baba de tho nya adok yo fwa. Baba de tho nya con ti dok. Awaco iwu ba. Ka nyo uvuti ya, ka nda nyo dwi abung'wen awiya nyo ucaku biriema. Lembe bineni wegu, bineni wegu awiya. Awaco nya lembe bineni wegu. Woka, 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 woka. Kodi ure mudong' i pacu bica, lakini ufua tie pacu bica nungo ure mudong' i pacu bica. Anyira mulo ce anyira ko wace. Anyira bende utho lem ma racu mutimo igi ca jirabu kado iyo nya ure kipe ko. Biblia ba mo. Biblia ba mo. Ka uru caku poi kum Biblia. Ka uru caku poi kum Biblia. Ah, ber. Mama, awinjo nyara. An dong' kisa ni jufwanya tho bende binega ba. Kinen dong' kite ma gidong' koca, in wan dong' bende piny dan wang're cieng' ma nan dong' kisa moko wakondi. In kinen awiya fwa ma con de tie gin eno. Dong' in kadi dong' lembe thala en biwok i toko de tho gire ma giwicungi kumwa ba. Nya awiya ma con iweco kum desa gi e. Desa gi do. Wek le piri nyara. Ye nyamira nya lajwa. In iweco nang'o i kum desa gi e? E wun wek ngo ayero, ayero racu ngo, ayero dwogi konyo gi da swa tha on ma ot de dong' wakeco gire wi k'acel m'acel desa gin ario ca giwotho gi. An anwang'u ngo lem m'iweco kumeno nyara, in ipoy i kum lem ma gitimo kumwa con dade. Atho de ndhu. Kadi wamiyo yigi piny oko. Dong' imi mama thatha ca. Cieng' ebino rido gomo kala wi mama kae. Wakwero lembe, wakwero cele. Weco wiya na abi nyolo jal ma k'acel nang'o ndhu. I kum lem ma uweco zo ba nyithindo. Aneno na kada nguting'o seno zo. Jugomo ko thu umin wegu ma layon ca. Ere ma cungo kumwa ba. Ti mama. Woti eno di woti peri cu. An a mi para ni nang'u mako ot ma jugero ni layon. An anwang'u mutukari moko acel wothone ko. Ka kumeno ne pare sente tie. Ero de cu cire ju acel woth piru pigi ba je do me ko ba. An lem ma wi jutimo kuma ba nang'a vagi de pe kuma, an amito nang'u gier pare ot ma cungo na. E co kiwinj nya ba jugero ti wi George ba. Eni an lem na winji umira. Ere gi wat nega kuno kwa ya wa. Food butter food. Ing'eyo an aneno nya gica ka wafudho afudha jube twiyo wa. Gin ma watimo ang'o ngo nya wacopo timo rieko ma kani ma wacopo lworo ko mutukari. Piny umin woni. Kende nyal ndo awiya fwa mi ot ting'o sente cigiero ko ot yo umin baba i ana tung' wingo. In lem na be zongo rari ba ge venyo umin wegu ca re venyo utundo ku piny ma ko umi te tashi bo e ke bino ko kure. Desa eri. Man papa. Ye, desa. Ikwaro ve gine, ikwaro ve gine. Desa eri. Ini anu min. Eri ikwaro ve kalanga mi kado kumeni. Ka jukwaro ne nywara nywara. E kara ma dhure ma tin eni. Nyandhu umin wegu re, nyandhu ng'am ni ng'ero dhanu ba ma nang' ma kukony dhanu akonya dong' kudong' ng'ero ma ng'ero. Cek ma mito konyu wiyo. Ngo. Re kisa ne timo nguni dhanu. Wiyo. Calu be kisa ne timo ne dhanu. Awiya, uka oki kumis. Kudoki ai unang'a kudo. Re kisa ne timo nguni dhanu. Ka jalweki. Esa zo bino racu ba. Dok kwa utimo kisa igi na kwa racu. Ke rum congi ng'om. Ndo ndo. Aru aru yo copo rum yo. Rum congi ng'om. Ngo wabedok, wabedok. Ka kumina na bedok ande. Ngo kosa ngo ina ki weko peri. Or tare par wasi bo en ko mera yiki neno la miri bo. Wakadok ile mondo neno ku pacu. Emin desa. Aluti. Ya ikan ma neno de bi ma. Ka i soko do mina delinia. Ka kiri neno ve de ma ku sachet, ka ya i soko ne ku sachet. Ai ku sachet do. Ma ka apenyi ne kinen ve ing'iewo muziri nongo. Ang'iewo rec. Ma kelo ka ne. Aneni do. Iya, muziri. Ang'iewo muziri andha dhako wada. Ka kumeno ke gam rec acel de ke dugi keth i muziri. Kayo afoyo ba dhako wada. Wang' awiya peri ler gin wang' sente njia. Kae dhako wada. Wabedo wakudi ba. Eni lworo lembe bende nega kanya waweco ngo tin wina. Wabedo wakudi oro 10 ba, ma fodi weg awiya tie wabedo ma leng' mandha. Re ni ing'eyo weg awiya no papci, jok umondo i awiya. Uketho dong' tho tin de waweco ngo kudo wakudi. An para m'aneno lem jo zau mbe ya m'aneno ku. Kayo dhako wada cwinyi leng' e. Lem jo zau eko para mukazo bende mukazo. Umeru moko muga mubino keni candi ceke. Umira ma sami ca. Etie ba. Eto ke culo yani somo wiya wiya. Eculo somo, awiya para daro somo yo. Kayo kura pare leng' e amare. Umira ca nene kutuko ngo. Eni de pare ke gam rec meni de ke dugi bol i muziri peri. Kayo afoyo ba dhako wada. Mungu ler wang' awiya peri no gin wang'a, pakat ma naka gin wang'a. A kayo Juma nyi pare nutie i pacu. Wati. Adwogo ndhu eni cing' lem m'uyero ira ca. Umako ngo rac ca jucul ku racu ba. Ke nen kite ma dhaku wada uweco ku i bang'a ma leng' mandha. Amire rec de fo ma gwe nang'e ber kana waweko lem ca i die kindwa. Ka lem m'i cing'a an de awaco sinde nade wabedo kumeno. Awiya fwa ca ka kunu gire dong' pe piny de Mungu mi wati cingwa e dong' wabedo kure waku gi zo ko. An apar an ne ng'ati mutimo racu umaku itim ire bero. Dwo winjo racu ma itimo jatub ci dong' i an anwang'u ang'o, wawek lem ca be dong' cen ba. Dong' ka gibino kwayu kisa dong' umaku wek igi, kende dong' an ne dong' de nakana gibi ginywa anya ser ser dong' kende andro indo mak i cinga nyara. Ber muba. Ndece de afuro piu afuro. Gi cawa mandha de. Ka kumeno waci weyo ku lembe i kindwa ku gi zo. Ka kumeno nang'i paru pe.